jêng trong geh nau tâm rklaih. Nar aơ khân ay gĭt ngăn oh nô oh nô, nơm nti kôranh nơm nti khân ay, saơ khân păng, hên vay koi bri. Du huê kôranh nơm nti nây saơ i nang i wa kôp, i saơ ri păng chroh ngăn tâm tivi ri maak ngăn. I dơi kôranh nơm nti du huê ri uănh nti kơ đah gơm jêng. Tại sao mà vui quá vậy? I kôranh nơm nti i du huê lah, mình là một người hầu việc Chúa, mình không bao giờ nói tức là, păng lah he mâu ma ôh mà người này tù. Thì tức păng i kôranh nơm nti, đó i păng ca đi: Mục sư ơi, chúng tôi là mục sư ở Mỹ mà. Mục sư ở Mỹ hoặc là mục sư ở Việt Nam như thế nào, tôi không biết. I păng lah he gâp hên ai jêng kôranh nơm nti tâm Mỹ ấy. I kôranh nơm nti tâm Việt Nam. Mâm nơm nti tâm Mỹ mà mâm nơm nti tâm Việt Nam. Mâm nơm nti tâm CMA he, mâm nơm nti tâm Baptist. Mâm nơm nti CMA he, đah nơm nti Ngũ Tuần. Mâm nơm nti he, CMA he, đah ngih Brah bu Trưởng Lão. Tao tộc mà. I nau ma mâu lah mâu knŏng Kôranh Brah gĭt. He saơ nar aơ trong he bu ăn ma khân ay may jêh ri gâp âk ngăn trong. Tât he mâu gĭt năl kơ kri hăn trong. Tơ lah he geh GPS ma he gĭt he mra tât ntŭk he hăn. Tơ lah hăn nchroh, hăn mâu gĭt bai trong he năl ŭch, khân ay mâu tât ntŭk khân ay hăn. Du nar gâp hăn tâm sao. Con gâp lĕ giấy mời, tôi có giấy mời nhưng mà tôi không biết địa chỉ. Trong giấy mời geh đŏng địa chỉ, lah gâp mâu dŏng, mâu blao dŏng GPS. Gâp saơ trong ta Charlotte ta hăn, gâp mĭn lah hăn tât ta nây. Gâp hăn tât ta nây, jêng bu nau tâm kol bu lĕ jêh. Gâp hăn tât ta nây, ndơ sông sa bu lĕ jêh. Gâp hăn tât ta nây, lah nau mông tâm kol bu lĕ jang bông jêh. Gâp mĭn tâm mĭn nau. Ai jêh nau nti ma gâp. Ăp trong, gâp mĭn ta trong, Charlotte trong, Freedom Drive trong, Independence trong, trong ri. Gâp mĭn hăn tât, tâm ntŭk i nau tâm kol, păng mâu lĕ ngai trong Monroe. Ta nây gâp lah gâp nhớ đuôi, tât bu chăm sao lĕ mâu. Ta tâm ntŭk nau ăn gĭt trong bu ăn ma he. Khân ay saơ trong, geh trong nây mâm bu mra ăn ma he. Geh ta trong nây geh ma khân păng nau dơm. Geh ta trong nây khân păng geh ma ueh ma khân păng dơm. Trong nây mâu ôh njŭn khân păng geh ma geh nau tâm rklaih. Trong nây mĭn ma ƀư maak ma khân păng geh khân he saơ. Khân păng ƀư êng trong ma nau kueh kueh. Bu nơm hăn ta nây mâu geh nau đăp mpăn. Yêsu lah tâm du sŭt Yôhan kô̆ 14 trong 6. Brah Yêsu lah gâp jêng trong, nau nanê̆ jêh ri nau rêh, tơ lah mâu geh gâp, mâu geh hăn tât ma Mbơ̆. Knŏng Kôranh Brah Yêsu dơi ntĭm trong khân ay may jêh ri gâp. Jêh tơ lah khân ay may geh ŭch hăn ma du rplay ngih, ma du ƀon aơ ƀon ri, khân ay khân may jêh ri gâp geh GPS. Hăn mâu gơnh hao. Ta ntŭk nây bu mra ntĭm he, lơn ntĭm trong. Yêsu lah gâp jêng trong ma khân may. Gâp jêng nau nanê̆, ăn khân may nti nau nanê̆, jêh gâp jêng nau rêh ngăn. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah he, phung chroh he ơ oh nô, ăn he dơi joi Kôranh Brah ma nuih n'hâm nanê̆. Gâp tâm pă đê̆ nau Brah Ndu ngơi, gâp ma nar aơ, Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh neh ntu, ăn nau đăp mpăn ma he, ăn he dơi joi Kôranh Brah ma nuih n'hâm nanê̆. Lơi nâm bu dơi joi Kôranh Brah, kơt hađăch Hêrôt. Kôranh Brah, dôl mông nây, hađăch Hêrôt lah: Ơ phung hađăch, tơ lah may saơ Kôranh Brah mbơh ma gâp. Gâp ŭch dơi joi păng đŏng, yơk mbah. Bi phung hađăch nây khân păng joi Kôranh Brah, jêh ri ŭch yơk mbah ngăn. Dôl mông khân păng dơi joi nây ăp nau sa. Mâu ôh kơt hađăch Hêrôt păng joi Kôranh Brah. Ma nuih n'hâm nanê̆ đŏng lah mâu? Mâu. Hađăch Hêrôt joi Kôranh Brah gay yơk mbah đŏng lah mâu? Mâu. Mâu. Ri knŏng lah gay ma ueh phung hađăch n'gor lơ tăng dơm. Phung hađăch n'gor lơ dơi joi Kôranh Brah. Bu nau mhe gâp ŭch ôp tay gâp mhe tĭng ndrel. Mâm phung i hăn tât ma hađăch Hêrôt i nhhơt ta nây, phung rmăk biăp mâu lah hađăch n'gor lơ? N'gor lơ. Ya, hađăch n'gor lơ. Phung rmăk biăp mâm bơ khân păng vĭ trong đŏng lah mâu? Mâu. Ok. Phung rmăk biăp mâu geh mănh. Tĭng nau Kôranh Brah nchih, ya phung hađăch n'gor lơ geh mănh ntĭm trong ma khân păng, i khân păng nhhơt ta Yêrusalem têh nây. Ueh. I phung rmăk biăp nây khân may hăn ta ri. Saơ kon se jê̆ nây put ma bok, bu ăn bêch tâm hip gâp ro du. Hăn ră klă kŏ kay, tât ta ƀon Bethlehem nây. Bơh ma ntŭk phung chiăp biăp nây, tât ma ntŭk Yêsu deh nây, ma jŭr dor yôk. Tât ta ƀon Bethlehem biăp bu ta đŏng ri. Phung Kôranh Brah Yêsu jŭr deh ta ƀon Bethlehem ta dor yôk. Ta kơt nây hăn ta ƀon ri kơt nây sa. Khân păng kŏ rŏng hăn dor yôk mâu nhhơt khân păng. Khân păng lah păng phung sa au gŭ mâu geh, phung chiăp biăp tâm bri Israel nây, khân păng jay, khân păng tơm ma bok la dơm, bok la dơm, tian mâu geh, tian ŭm mâu geh đŏng, khân păng srôh hăn ma Kôranh Brah. Ơ mâu rŏng nô, ăn he tĭng joi Kôranh Brah nâm phung rmăk biăp tĭng joi ma nuih n'hâm nanê̆ jêh ma Kôranh Brah. Mâu he mbơh sơm ma Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah. Ăn he tĭng joi May ma lĕ nê nơm. Ăn he saơ May nơm, kơt phung rmăk biăp. He dâk ndrel, he mbơh sơm,